300 کے جی اسہ ٹائما کشک دا؟ 150 دا، 300 کے جی اس منافق۔ ہاؤ۔ دا کریش ہے۔ ہاں؟ دا کریش ہے۔ اچھا۔ مال ایتی نا، ہاں۔ واشر ہے نا؟ ہاں۔ واشر دا۔ واش کیک تے؟ جی، واش۔ ایک پراس مریک، واش مریک، ولا داڑے بریک۔ ولا داڑے بر۔ دا ولا پراس کیک تا، فروٹ کیک تا۔ ہاں۔ گرینڈ بریک دا ٹی بریک۔ گرینڈ، ہاؤ۔ جی، دا کی پر مت ولا دا بریک۔ اچھا۔ جی ون جا جی۔ ہاؤ۔ انت؟ جی ون۔ ہاؤ۔ جی ٹو۔ جی ٹو ٹی تیل پیش تنگ۔ جی دا تو بعد دانا سی کا پر مریرو۔ دا دینا پر کرے دا گرماشی تے۔ اس کا دا دے پر کینا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہاں، پر مسک۔ ہاؤ۔ بس دادے خالی کینہ۔ ہاؤ۔ اس کا گرماشی۔ صحیح۔ اور ایٹ ضرورت ہے۔ 8 منٹ ٹی صفائی مریک، تیل ایکسٹریکٹ مریک۔ ہاں۔ اخس ٹائم 150 لگے؟ کلو اسہ گھنٹہ اس۔ اسہ گھنٹہ اس؟ جی۔ 150 کلو اخس تیل پیش تنگ؟ 150 کلو مختلف ہے۔ تقریباً۔ وہ ورائٹی ہے دیتا۔ ہاؤ؟ جی۔ ہرا دا زیادہ پیش تنگ تیل؟ عربی کینا۔ عربی کینا۔ دا خضدار ٹی عربی کینا کامیاب ہے؟ ننا علاقہ ٹی پورا عربی کینا۔ صحیح۔ یعنی مخلوق عربی کینا خالی؟ عربی کینا۔ اسہ رخت اخس تنتک کلو؟ وہ سر رخت مختلف مرے۔ فروٹ تک، ہاں۔ کس رخت بھلو مرے، کس رخت چنک نہ، مرے۔ اگہ بھلا رخت مرے تقریباً 15 سال نا۔ 15 سال نا کم سے کم 200، 250 کلو تو چو۔ صحیح، ٹھیک۔ دا؟ دا ننا اسٹارٹر مشین ہے۔ اچھا، اسٹارٹر ہو۔ دا ننا اسٹارٹر مشین ہے۔ دا ہر سے موٹر نا جتا ہے، 11 موٹر نا تو۔ اچھا۔ جی۔ موٹر نا تو 11 موٹر۔ دا بریکرے نا، دا بھی بریکر سے۔ دا کریشر نا سینٹی میٹر ہے اور دا اولوی میکر کشنگ نا داٹی۔ ہندا اسہ مشین ءِ خضدار ٹی پورا، پین بھی ارے؟ ٹوٹل قلات ڈویژن ٹی مسہ مشین ءِ۔ ہراڑے ہراڑے کو؟ اچھا، نال ٹی ہاؤ۔ 80 کے جی نا اس اور 250 کے جی نا اس وڈ ٹی۔ ہاں۔ مطلب گورنمنٹ نا دادے، مخلوق نجی ہنو؟ نہ، اے بسٹ گورنمنٹ نا۔ چلو۔ دا کہ ارے ننا کچرا تا پیش تمک۔ ہاؤ۔ کل کچرا تا پیش تمک۔ کچرا ءِ ولا استعمال کیرہ؟ کچرا استعمال فی الحال تو مننگ ٹی افک۔ ہاں۔ امر کیرے تہ گڑا؟ نہ مشین ءِ تہ سر۔ اوہو۔ مال مال کنپسہ تہ؟ جی نہ، اونا تیٹی گڈا ارے۔ اونا تیٹی گڈا بریک تہ گڈا تینا تسن دا مال بند کیر داڑے آ گورا ٹی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تیل ننا دا کچرا پیش تمک، دا ننا فلٹر ءِ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ دا ننا فلٹر ءِ، ایکا تیل پیش تمک۔ صحیح۔ داسہ ہراکا نمے آ بج بریک، تیل کشرے؟ ننے سر ہاں۔ پورا قلات ڈویژن بننگ ٹی۔ اچھا، اخس ہلیرے آ تہ پیسہ اسہ لیٹر آ؟ سر تو نن فیس تخانو سرکاری ریٹ 100 روپے۔ ہاں۔ لیکن اونا زیہا بھی اونا جنگ ءِ۔ اوم تخسا؟ اونا زیہا بھی جنگ ءِ۔ ایہن لیٹر اٹ آ سودا مریک گڑا؟ سر مختلف 2500، 3 ہزار، گڑا زمین دار 100 روپے انت اسے؟ 100 روپے بھی تفس۔ توار توار، ہندنو توار توار مریک۔ انت دا مشین ءِ پاریٹ تاکہ خراب مرے، ہاؤ۔ فنی خرابی اس کے، ای دانا تا سر بل ءِ جوڑ کے، ہاؤ۔ داکا ڈی جی آ گدرے، سیکرٹری آ بس، گدرے۔ بھلو لمبا پراسس۔ دانا جوڑ مننگ کہ شش تو لگے۔ بالکل، بالکل۔ ای ہمو 100 روپے ءِ کرے تیسہ، اسہ روپے تیسہ ای جمع کیوہ۔ ہاؤ۔ تو نا مشین ءِ اسہ دے ٹی جوڑ کیوہ۔ واقعی اونا ولا فائدہ ایک تہ۔ اونا فائدہ۔ تیل تہ پیش تنگک۔ نا تیل پیش تنگک، ہاؤ۔ نا مشین جوڑ مریک۔ بالکل، بالکل۔ لہٰذا نن دا 100 روپے آ بلڈنگ تو تفسن۔ بہرحال ای دادے کہ مدد تعاون کمک اٹ سسٹم اس چلیک۔ اگر اوفتا تعاون ہم تو مس تو دا مشین کہ ارے ہمیشہ چلیسہ۔ ہمیشہ چلیسہ اینو۔ اور دا نہ تو ارا مشین، دا چلنگ ٹی ڈیزل آ۔ اچھا، اونا ڈیزل نا بھی خرچہ ہے، ظاہر ہے۔ دا ڈیزل آ چلنگ ٹی، ڈیزل نا بھی خرچہ نا، ہاں۔ ڈیزل نا بھی خواہک، ہاں۔ خواہک۔ صحیح۔ ارا ہیلپر کنٹرول ہے۔ ہاں، ہاں۔ اچھا، دا ارا انتے ایریا ءِ باغبان نا؟ دا باغبان محمد خانی ءِ سر۔ تو دا نما ارا ادارے، دانا پن انتے؟ دانا پن زراعت سرکاری آ باغ، شاہی باغ بھی پارہ تہ براہوئی ٹی۔ نہ، پورا پن تہ انتے؟ محمد خانی زراعت فارم باغبان۔ اچھا، دا زیتون نا رخت اسے؟ دا سر نا زیتون نا دا رخت تیار ءِ۔ تقریباً دا 8 سال نا رخت اسے؟ دا سر 6 سال نا رخت اسے۔ اچھا، 8 سال آ دا بھرم تننگ ءِ؟ دا 4 سال آ شروع کیک سر۔ 4 سال آ؟ جی ہاں۔ اگہ پارہ کہ بھاز خیالداری تہ مس، او 3 سال آ ہم ایتک؟ جی ہاں، 3 سال والو بھی ارے ٹی تہ۔ دا ارا قسم ءِ؟ دادے عربی کینا پارہ سر۔ عربی کینا کل آن کامیاب انت ارا خضدار ٹی؟ نن تو سر دا عربی کینا ءِ۔ مطلب دا زمیندار اگر خلیر دا درخت ءِ تو عربی کینا خلیرہ؟ عربی کینا خلیر۔ نن تو قلات ڈویژن ٹی تقریباً دانگی دا زیدی اسکا عربی کینا کامیاب ءِ۔ اچھا، زیدی اسکا۔ ولدا مونی، بڑزائی، سوراب، قلات او ارا ورائٹی گڑا؟ اور مشکے ٹی اور اواران ٹی، جاؤ ٹی بھی عربی کینا ءِ۔ ہاں۔ تیل بھاز تننگ ٹی ءِ۔ ہاں۔ اور دا ننے آن دانگ مچہ دا پنجگور سائیڈ آ ارے اسٹ جاگہ اس، شنگر پارہ تہ، اور بیسیمہ نا سائیڈ ٹی، اوڑے موریلا ءِ۔ اچھا، اوڑے موریلا کاریم۔ اوڑے موریلا کاریم، موسم اوڑے تیل فرق کریسا، ہو نا؟ موسم اونا مچہ گرم ءِ۔ ہاں۔ ٹھنڈائی اوخس مفک ایٹی تہ۔ ہاں، ہاں۔ اوٹی گڑا ہمو برابر بننگ کیک۔ دا ارا جاگہ نا ورائٹی کو دا؟ دا سر اٹلی نا۔ بسنو؟ دا ارا ملک آ ایسنو دا؟ دا اٹلی نا سر۔ اٹلی، اسپین مشہور ہو۔ دا ہم اولیو ٹری کو، ہاں؟ جی، او دا ہزار نا سال نا اولیو۔ درخت آک تقریباً؟ دا سر ہرے نا ہو۔ ہاں۔ دا 84، 85 نا درخت ہو۔ دا سر دا فصل ایترہ جوان یا نا؟ دا سر دیر جوان مریک تا تو تقریباً ایترہ۔ ہاں، ہاں۔ ٹھیک، مطلب دیر نا زیہا ٹی۔ جی ہو۔ ہندن پارہ کہ اگر ہرا درخت ٹی زیادہ دیر تسس تا، خیال ءِ تہ کریس، 70 او کہ ارے کلو فصل ایتک، 80، دا صحیح ہیت؟ دا سر 70 آن بڑزا دانا بھلو درخت ءُ نا۔ ہاں۔ دا اگہ جوان مرے تا جان خیالداری کن دانا بھاز ایترہ، دا اچھا، بھاز 70 آن بھی زیادہ ایترہ۔ جی ہو، 100، 150 کلو اسہ درخت یعنی ایترہ۔ خضدار ٹی عربی کینا بندغ خلے دا کامیابی ہو، جی، شار ٹی۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ اچھا، داڑے نما اٹ پلا درخت مرور، ہندا باغبانہ نما خیرے ریسرچ سینٹر؟ ریسرچ سینٹر ٹی ننا سر کم سے کم 2000 اس مرور، 1500 اس۔ 2000، 1500، ماشاءاللہ بھاز ءُ۔ اچھا، دا میچور ءُ فل بھئی درخت ءُ؟ جی ہو۔ واہ واہ۔ تو داڑے زیادہ تر خضدار نا ہرا ایریا ٹی پلانٹیشن مننگ ٹی ہندا انت نا، اولیو نا؟ پلانٹیشن درخت خلنگ نا او، یا؟ نہ، درخت ہراڑے خلکونو زیادہ؟ زیادہ وڈھ ٹی لگوک سر۔ کامیابی ہرا علاقہ ٹی زیادہ؟ کامیابی ننا باغبان ٹی بھاز۔ ہاؤ۔ اور دہن ننے آن دہن بڑزا یخ اس کاس نا، سوراب اسکا دا بھاز کامیابی۔ دہن مچ شیفی مچ کم کرسا کائک۔ ایلو درخت آک پارہ کہ دیر زیادہ کنے، دا مچ کم کنیک۔ دا سر دیر بھاز کم کنیک۔ ہاؤ۔ اور دانا دیر نا کم کننگ نا وجہ دادے کہ دادے اگہ دیر سال اس ملے تا بھرم کپک، بارپک۔ تو مطلب زندہ رہینگک۔ زندہ رہینگک۔ ڈکال مسک، زندہ رہینگک۔ زندہ رہینگک۔ کل آن بھلا فائدہ اندادے بھلا فائدہ دادے۔ داسہ ایلو درخت خلیسہ بھئی، ارا ہفتہ تو اس مطلب دیر کھائک چٹک۔ او کس درخت نا جند ختم مس سر۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ او ہمو محنت ضائع مس۔ پاس خضدار ٹی مخلوق زیادہ نا زیتون نا درخت خلے۔ ای تو پاو کنا بھاز خیال اندادے کہ اور مخلوق نن بھی بھاز بندغ پاننگ کہ زیتون بھاز خلبو۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ زیتون ٹی فائدہ بھاز ءِ۔ دا 8 سال آ درخت بھرم تننگ شروع کیک؟ سر، دا ٹی 3 سال والو بھی ارے، 5 سال والو بھی ارے۔ اچھا، ٹھیک، ٹھیک۔ داس پوسکن ہرا ورائٹی کو عربی کینا پاریس، او 3 سال آ ایتک، ہاں؟ او 3 سال آ تننگ ٹی، جی۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ صحیح، صحیح۔ زہری سائیڈ آ بھی کامیاب ءِ دا؟ زہری نا تیل ننے آن کل آن ٹاپ ءِ۔ ہاؤ، موسم سوٹ کیک تہ فل ہو۔ جی ہو۔ زہری نا پرسنٹیج کل آن زیادہ ءِ، 16 بننگ ٹی 100 کلو۔ خبرے نے پورا دنیا ٹی ہرا زیتون آن تے درخت اور فصل اٹلی ٹی مریک زیادہ، ولا اسپین۔ اور پاکستان ٹی اوکان زیادہ ڈبل زمین ارے، اور داڑے پورا پاکستان ٹی دا فصل مریک۔ اچھا، صرف کہ ارے ہرا سیم تور والا زمین ءِ، اوکا علاوہ دا ہر جاگہ لگک۔ لگنگ کیک سر۔ ہو، لیکن ہمت کے مخلوق۔ نن تو اخہ زمین مرے نن زیتون خلین۔ ہاؤ۔ تو زیتون آئندہ خضدار نا مستقبل ٹی زیتون نا زیہا بریک درخت۔ سر تو داسہ رہینگا نی ہندن نا۔ ہراڑے پائے دا درخت مس اوڑے زیات پھر ہم مریک ولا۔ دا اور سر صدقہ جاریہ مرے دا۔ صدقہ جاریہ۔ ہاؤ۔ بس جانور اس کنگ تہ، چک اس کنگ تہ، سیخاڑی تہ کس توس۔ حتیٰ کہ دز اس دز آئی تہ بھی، او بھی صدقہ جاریہ۔ او بھی صدقہ جاریہ سر۔ کہ اللہ تعالیٰ داٹی بھلو فائدہ تخانے۔ حکمت نا گڑاس ءِ سر۔ حکمت نا، حکمت نا گڑاس ءِ۔ واللہ دا 70 بیماری نا علاج ءِ، قرآن ٹی ہم دانا ذکر ءِ۔ سر تو دانا تعارف ہی چلے۔ قرآن پاک ٹی اللہ تعالیٰ دانا قسم ہی کنگنے۔ بالکل سر۔ بالکل، ماشاءاللہ، زبردست بھائی۔ انتہائی ننے دوست بس اور داسہ است خواہک ای بھی گڑاس درخت خلیر۔ ہاں، تو نن تو پانہ نم بھی بھاز درخت خلبو۔ ہاؤ۔ تاکہ نی عوام ءِ انت پاننگ خواہسہ کہ دا درخت بایدے خلیرہ۔ نن تو پانہ ننا علاقہ پورا قلات ڈویژن زیتون نا درخت خلے۔ ہاؤ۔ اور زیتون آ زیہا فائدہ لے۔ دا موقع سے ملانے تا۔ بار بار بروف دوٹی تا۔ حالانکہ دا درخت ءِ دا بکئی ءِ، بکانہ پارہ تہ۔ جی ہاں۔ ٹھیک ءِ، دا بھی درخت اسے، آکسیجن ننے تیک، پین فائدہ، چکاک تولیرہ۔ لیکن ہرا کہ فروٹ والا درخت ءِ، اونا فائدہ پین ءُ۔ اور خاص کر زیتون، دانا عمر پارہ 1000 سال آن بھی زیادہ مریک۔ سر، بھاز بڑزا پارہ۔ ہاؤ۔ غلام حسین صاحب نا بقول پاننگے کہ اسہ درخت نا خنانن 1500 سال نا اسہ۔ اور اسہ درخت خلکن نا پورا ہفت ہشت نسل ءِ بس کنسا کیرہ۔ بھاز بڑزا۔ اور بھاز محنت بھی خواہپک۔ بھلو محنت سر، ولدا دانا بھلا خوبی دادے کہ مچ مس والا پارے ٹی کہ قحط سالی مس نا ہرا سال۔ ہاؤ۔ لیکن درخت ضائع مفک۔ درخت ضائع مفک۔ کل آن بھلا جواننگا ہیت ہندادے۔ درخت ضائع مفک، لیکن نا ایلو سال اکن نا دیر بس برابر تما نا گڑا برابر ءِ۔ دادے ہرا بیماری زیادہ لگک؟ دادے سر صرف ہندا مون انگا بیماری لگک کہ ایلو تو اسرے ڈنگ پارہ تہ۔ تو اونا علاج گڑا اسپرے کیرے تہ؟ اونا اسپرے سر۔ ہاں۔ اسپرے کیرے، داسہ اسپرے خواہک ارٹ بس۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ دا پوسکن آ ورائٹی کو، ہاں؟ جی ہو، دا پوسکن آ۔ دا بھی پروڈکشن تیرہ نمے فصل؟ جی ہو۔ صحیح، صحیح۔ ٹھیک، ٹھیک۔ پائے دا بھاز بیماری تا علاج ہم ارے؟ سر تو شوگر والا ننے بھاز فون کیرہ۔ ہاؤ، ایلو؟ ایلو است والاک۔ اچھا۔ ہارٹ پیشنٹ آک، ہاؤ۔ جی، دا نتے ٹی ہرا درد مریک۔ اچھا، اچھا، ہاؤ۔ گوڈا تے ٹی وائی نن براہوئی ٹی پانہ تہ۔ دا کہ بھی بھاز دیر کارہ تہ، اور ہلے دا کس نا دا دتر ورک کپک، رغ آتے کہ۔ بلڈ سرکولیشن، ہاں۔ دا کہ بھی ننے پارہ مخلوق آک برسا داڑے ننے آ کس۔ ہاؤ۔ بھئی ننے زمیندار تان تیل ہلبیٹ بو کہ ننا دا مسئلہ ءِ۔ دا مسئلہ تے کہ ننے مخلوق تینٹ برسا ہیت کرسا کائک، نن بنسا کانہ تہ۔ اور دا ہڈ آتے مضبوط کیک۔ داٹی وٹامن ای کل آن زیادہ پائے ارے، وٹامن ای خن تے کہ صحیح ءِ، اچھا نا سل کہ جسم نا اسکن کہ صحیح ءِ، اور است کہ صحیح ءِ، ہارٹ پیشنٹ آتے کہ شوگر کہ بھی ٹھیک ٹھاک، او دا اسہ خوراک اسے۔ ولا حدیث پاک ءِ کہ دادے تینا کتغ ٹی بیدیر ٹی بھی شابو اور تینا جسم آ ہم خلبو تہ۔ دا سر چرپ بھی کننگ مریک، کننگ بھی مریک، ہرا دا نن تو خاص دا تیل کشنہ تہ نا۔ جی ہو۔ دا ننا چرپ بھی کر، کن تے بھی۔ دا نن تو ہمو تیل ءِ، انتئے نن تو نن خالص کشنہ تہ۔ اگر تیل اس فرض کن نم کشرے داڑے کس بہا ٹی ہلے آ نم اٹ لیٹر ایترے تہ؟ سر، او زمیندار کو۔ ہو۔ نن تو مشین استاد آ کن، ہاں، ہاں۔ باغ والا کن نن۔ ہو۔ کس اس داڑے بہا کننگ خواہس، کس اس داسہ نی آن بارو ایلم اس پارے کہ بھئی کن کہ ہلک والا زمیندار اسے لیلا منت کینہ۔ گڑا اٹ اٹ لیٹر ایترو؟ گڑا تو مختلف مریک، کس آن 2500 آ ہلینہ، کس آن 2300 آ ہلینہ، کس آن 2000 آ ہلینہ، کس آن ہو۔ 3000 آ بھی ہلنگ کینہ۔ ای دا سال بھی یعنی لیٹر سفا سائے توس کنے؟ سر، کن تو تو موجود اف، زمیندار اس بروکا ای لوٹی کینہ۔ چلو ٹھیک ہے، زمیندار اس بس داسہ ایکسٹریکشن شروع ہے، کشنگ کشیدگی کے جی ہو، انشاءاللہ شروع ہے۔ ٹھیک، صحیح۔ ٹھیک ہے بھائی، بھاز منت وار، ننے بھاز معلومات تسس اینو۔ زیتون آ بارٹ، ہرا حوالہ اٹ اور خضدار ٹی بایدے دا درخت ءِ خلنگے، اور دا انتہائی فائدہ مند درخت اسے، 1000 سال آن زیادہ عمر کیک، اسیکہ خلکس تہ ہمیشہ جنجال آ چھٹاس اور ڈکال مسک، دا کہ ارے ولدا سروائیو کیک، بچک، کھسپک، ولدا کہ ارے اللہ کرے پھر برسات مسک وا، ولدا گڑا تینا ہمو فصل ءِ تننگ ءِ شروع کیک۔ اور خضدار کہ ارے بھاز بہترین علاقہ سے دا کہ، اوکا علاوہ کہ ارے پورا دنیا ٹی پاریٹ کہ اسپین ٹی زیادہ مریک اور اٹلی اور عراق نا کچ زمین داڑے ارے زیادہ۔ پاکستان ٹی بایدے دادے زیادہ زیادہ پلانٹ کننگے اور دا درخت ٹی ہچو نقصان اس اف۔ ولدا ہمیشہ ایور گرین ءِ، سدا بہار ءِ، نہ پن تہ تمک نہ پین، اور ولدا پنا تہ چائے پتی ہم ٹھیک ٹھاک مریک۔ تو دا درخت نا ہچو نعم البدل افک دنیا ٹی۔ اور کل آن بھلا ہیت دادے کہ دا درخت ننا علاقہ کہ انتہائی مناسب ءِ۔ تو دانا ولدا ہرا مارکیٹنگ بھی مریک، دانا ٹھیک ٹھاک تیل ءِ تہ کشاس فوراً سودا مریک۔ دا کل آن بھلا گڑا ءِ۔ اور دانا ہیلتھ بینیفٹس آک ہرا صحت نا حوالہ اٹ فائدہ آک اوفتا ہم پاریس، بھاز فائدہ ءُ۔ پاسہ بلڈ پریشر نا مریض آک بریرہ، شوگر نا بریرہ، اور قرآن پاک ٹی ہم دانا ذکر ءِ، 70 کہ ارے پارہ کہ دا بیماری تا علاج ءِ۔ تو ای پا خضدار ٹی صرف ہمت کہ مخلوق ہندا درخت ءِ خلے۔ اور دا ڈکال اگہ مننگ ٹی بے پھری، اگہ دا درخت ہر جاگہ مسک، ولدا پھک ہمے ننا مست ئنا برو، دا باغبان ٹی مالو دیر اخس اسکہ، کر ءِ خناسہ پر اسکہ، داسہ کر ٹی دیر اف۔ تو اگہ دا درخت ءِ خلکو، ہمے مست ئنا ننا کہ ارے پوزیشن آک واپس بحال مننگ کیرہ۔ ٹھیک ہے، تو بھاز بھاز منت وار نا۔ مہربانی سر جی، شکریہ، ورنا بھاز، شکریہ، بھاز بھاز۔ مہربانی سر جی۔ اگہ درخت بندغ دا نرسری دے دننگ کیک داکا تیرے تہ؟ داڑے سر مارچ ٹی نن تو شروع مریک۔ او۔ نن درخت نے داکا تننگ کینہ تو تہ۔ دا درخت ءِ پلانٹیشن تا ہرا ہرا تُو تے ٹی شروع مریک دانا؟ دانا سر اسٹ اگست ٹی مریک، ایلو مارچ ٹی مریک۔ ایلو جنوری، فروری؟ جنوری، فروری ٹی یخ مریک نا۔ شیدہ او تا مارچ، اپریل، مئی پانا۔ مارچ، اپریل، مئی اسکا لگی۔ فروری، اپریل، مارچ، ہندا دو۔ جی ہو۔ ولدا دا اگست سیزن آن پد۔ اگست مونسون نا سیزن ٹی۔ جی ہو۔ ولدا اگست آن پد ستمبر، اکتوبر۔ ستمبر، اکتوبر اسکا ولدا لگی۔ یعنی داسہ ہم خلنگ کیرہ؟ جی ہو، داسہ ہم لگی۔ ٹھیک ہے، ہنداکان ملک گڑا پلانٹ تا جواننگا۔ جی ہو، داڑے ارے قادر صاحب دہنے کہ بازار آ ایکا بندغ ہلیک نا پلانٹ، او ہندنو مریرہ، ولدا بھلو مریرہ فروٹ بھی کپسہ، لیکن نما کہ ارے اٹلی آ بروکو، اسپین آ وغیرہ ہمو ورائٹی کو۔ تو ای پا نمے آ بریرہ ہلیر تو اٹ آ ایتورے پلانٹ ءِ دانے؟ سر، او درخت ئنا زیہا ڈیمانڈ ءِ، گڑا خرف اخس آ برنگ ٹی قادر صاحب اس تکن۔ ہاؤ۔ 150، 130، صحیح ہے، 140، ٹھیک ہے، اسکان ارے تہ۔ یعنی 150 اسکان درخت ءِ ہلنگ کیرہ داکان۔ جی ہو، داکان ہلنگ بریک۔ ٹھیک، ٹھیک، دا پیغام نے نا، امید ہے کہ مخلوق بنو اور ریسرچ سینٹر باغبان غا بسو تو درخت ملک تا جواننگا۔ انشاءاللہ۔ ہرا کہ مست سال فروٹ ایتے۔ انشاءاللہ۔ بھاز منت وار۔ مہربانی۔ تینا دھرتی ءِ پین ہم خرن کین، تینا دھرتی ءِ پین ہم خرن کین، کھڈ کین درخت آتے نن درخت ءِ خلین۔ کھڈ کین درخت آتے نن درخت ءِ خلین، تینا دھرتی ءِ پین ہم خرن کین، تینا دھرتی ءِ پین ہم خرن کین۔ خاٹی تا دھرتی مریک خدین، سے خاٹی تا دھرتی مریک۔